Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. U de a ini a programa fu a ondoo suku go moo faawe. A ini a ondoo suku go moo faawe fu tide, u o taki fu wan yonku baala fu a Soolan di lasi libi dei kai Bakaman Loriano, a doo na a libi maliki fu 29 yali, den sutu en anga goni kii na Soolan. A ini a ondoo suku go moo faawe ya, wi Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu go miti den famii fu a baala ya so. Ya, u okasi seefi fu taki anga a baala seefi di foto e paati na ala peesi den social media, taki neen teke a baala ya libi ya. Kon u go aliki san den o taigi wi go moo faawe. Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide 7 dei fu a sigisi mun fu baka yali 2025. A feeda a ini a neti yuu, wi kisi fu yee taki den sutu wan yonku baala anga goni a Soolan. A sonde baka fu dati, wi kisi fu yee taki a yonku baala de lasi libi. Tide wi Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu kon na a famii fu go yee go moo faawe sama na be a baala de. Fa i go, baala Flexi? Mi na Rich. I sa kali mi Djana tu, mi artiste nen. I sabi. A pikin baala fu mi, mi kan taigi i taki a pikin baala fu mi, a man be de wan sama, wan cool man. I sabi to. A man, a ná problème sama. Den tyeke fa mi de ya, a mi anga a man, anga wan fu den taa baala fu mi, na so wi e de, dii, a na dii man wi e de ala yuu. A abi wan taa gaan baala, ma a man a Faansi a man e de moo fuu. I sabi to. Te mi á de na Soolan, mi de a Cayenne e wooko, da na a pikin baala di lasi libi ya anga a taawan, a den man e teke a Soolan ya. U ná abi mati, na u seefi a u mati. I sabi to. Neen, a Cayenne mi de. Fosi i go moo faawe, omen yali a be abi? A be abi 29 ans. 29, ya? 29 ans a be abi. I sabi. A Cayenne mi de. Ne wan fu den pikin sisa o bel mi taki, da den sutu a pikin baala. I sabi. Ne mi akisi en taki, da fa den man kan sutu a pikin baala, san den man anga a pikin baala abi te den man sutu a pikin baala? Bika a man á de anga goni goni sani, a man á de anga problème sani. A man na cool man. I sabi to. Opo mamanten, go suku en moni, a kon ne en osu baka. I sabi. Dus mi á sabi a man. Kon taki a ini san yu e taigi u ya so, san i mofu taki a dati yu e taki, yu á be yee sani fi en fu ogiiman, yu á sabi efu a anga sama be abi sani. A man anga sama no abi sani. Bika fa mi anga den baala fu mi de, efu a man anga wan man abi wan sani, a man o taigi mi taki, mi anga wan sama abi wan sani. A man anga sama no abi sani, mi kan taigi i taki a man anga sama no abi sani. A feeda neti na ape, u anga en, efu kande wan taa sama fende a okasi taki di a sani pasa. Di a sani pasa. Di den man sutu a man, den man kai en sama ini, ne a man bel a papa taki den sutu en. A man bel mi papa taki den sutu en. Baka dati a man anga sama á taki moo so. Kon taki baka dati, sata, sonde ná wan sani fi en u á yee moo fu te enke a man kon lasi libi. A man á taki moo so, a man ná opo ain moo so fu te enke a man lasi libi. A wan kodo sama di a man anga en taki fosi a man lasi libi na a papa. A man anga en taki. Ok, lasiti akisi di mi o akisi taki, yu enke baala, tide kisi fu yee en, u e si na social media taki wan foto anga wan video fu wan baala e paati, u á sabi efu na u paati en, ma san u yee fu a taki de? A taki de we, san mi kan taki fu a taki de? Efu na a man sutu a man, a man mu kon taki taki ne en, a ne en. Ma efu na a man sutu a man tuutuu, a man mu kon taki taki ne en sutu a man. San ede meke mi akisi so, bika u fende a okasi seefi taki anga a baala, mi anga en seefi taki. A baala di foto e paati na ape, a taigi wi mofu mofu taki ne en sutu a baala. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, na u o go yee a taki fu anga a baala a ini a mamanten ya, san a baala mofu seefi taki ya. Kon u go aliki en. Fa i go, baala? San a fi i, big man? I sa i lon. A mi abi fu taki, big man. A ini den dei ya mi si taki wan buuya e pasa a ini a kondee, den kii wan man. A den sama e paati paati foto taki a mi poti a buuya ape, big man. A o koli a sani de, mi á de a ini seefi seefi, mi á sabi neks fu en. Plus, mi e sweri en tapu mi dede pai de taki a toli de, mi á de a ini, neks fu en mi á sabi. Mi e sweri en tapu mi dede tu taki efu mi de a ini a toli de, efu mi kii a man de, te mi saka a telefon ya mi kan kai dede direct, Flexi. Direct mi kan dede. Ok, ok, dati wani taki nownow a video anga den somen foto di e paati na ala peesi ya, yu e taigi ala hii den lanti anga goontapu taki a sani de, yu á sabi no wan sani a ini a toli di e pasa ape fu a baala di lasi libi. No, no, no. Ya, dati mi be wani taigi den taki a toli de, neks fu a toli de mi á sabi, neks mi á sabi a ini. Bika a ini san wi... E paati en foto taki a mi kii a boi de. Ya man, e paati wan sama foto, da i á sabi efu na en du a sani. Dati a wan. Sowan man de e poli mi nen a ini a kondee, flex. Bika a ini san wi kisi fu yee, wo taki a tuu anga i, wan o yee, bika den taki yu a sama di be du ogii kaba, en taa dei ya so i komoto a dunguu osu, dati wani taki i sabi a ini a toli, en den bakaten wi kisi fu yee tu san den taigi wi taki wan sani be pasa a Sabonye, na ala a sani de seefi i be de a ini du a sani de, na a sani di i gwenti du kaba, ne i go du ya so baka, a tuu? Oke, da wo taki a tuu. Di fu Sabonye, a wan de mi be de a ini tuu, dati de a mi du a wan de. Ma a baka wan ya, i si, neks fu en mi á sabi. Oke, ma dati wani taki, i be yee fu a baala di lasi libi ya, i yee sowan sani taki, sowan sani pasa tu, ma kon taki... A so mi yee, a siibi mi siibi weki anga mi frow, mi weki, ne den man bel mi taki wan man dede, obiya. Taki wan man dede, oke, a moi. Bakaten, a taa mamanten ne den bigin fiingi mi foto a ini a kondee taki a mi kii a man. Oke, dati wani taki bika... No, no, oke, fa i e taki na ape, dati wani taki i frow seefi sa piki taki a dei na ape di a sani pasa ape, i be de ne en se. Ya, ma mi frow sa piki. Oke, mi baala. Na dati wani taki, nownow ya so, bika mi taigi i a tuu, a famii fu a baala di lasi ya so de taanga taanga fu wooko na a sani ya tapu taki a sama di du a sani ya so a mu pai. San i e taigi a famii de? A famii de, mi be wani daai a voice ya gi den, meke den yee taki a sowan man de e paati a foto fu mi. Plus mi yee wantu man e suku mi, a sowan man de man e suku mi fu du ogii anga mi, anga e go naki pampila gi mi, bika a toli de, a ná mi du en, mi á de a ini, neks fu en mi á sabi. Enke fa mi sweri en gi den, mi e sweri en ete wan leisi, mi e sweri en taki mi dede pa ede taki a toli de, neks fu en mi no sabi. Plus mi e sweri en ete wan leisi taki, efu mi de a ini kii a man ape, ofu mi sabi wan sani fu a man ape, ofu mi de a ini go fu go roof a man ape, te mi kii a telefon ya mi kan dede direct. Want mi sabi taki mi á de a ini, neks fu a sani de mi á sabi, ma den sama e kai mi. Bika a kon taki, a baala di lasi libi de, kon taki i be sabi en seefi? Mi á sabi a man seefi, neks fu a man mi á sabi. Oke, mi baala. Neks fu a man. Oke, na fi i be mu pasa wan bosikopu gi den, bika den lanti seefi mi denki taki den e wooko a i tapu taanga taanga, den e suku i, bika kande a sani ya den o yee en, san i e taigi den lanti? Den lanti. Den lanti, mi e taigi den lanti taki a problem fu Sabonye sa pasa, a wan de mi sabi a ini. Mi ná o koli u da. Ma a wan sa pasa ya so, wan man de sama e kai kai mi nen, e poli a ini a kondee, e fiingi omen foto fu mi. En te mi o kaba, mi o go miti den lanti tu, den sikowtu. Mi o go miti den fu san den e suku mi. Ya, ma a sani di den man e kai mi nen e poli mi, a sowan man sani den e du. Bika mi á de a ini a toli de. Oke, oke, mi baala, gaantangi fi i pasa wansi tide, go moo faawe. Oke, a moi, flex. Fa u du fende a information taki a boi di foto e paati na ape, ne en sa de a ini, efu de a ini du a ogii ya so? Mi ná o koli i, di a sani pasa, a taa mamanten fu a dei ape di a pikin baala lasi libi. Ne wan taa man kon a mi, a tan taki man, mi ná o koli i, yee. Mi yee taki na a man ape du a sani, a man gi a toli taki a man sutu wan man na sowan peesi, sowan dei. I sabi? Baka wan taa dei, wan taa man kon taigi mi baka, ma den man sabi denseefi taki na a man du a sani. I sabi to, a man gi a toli. Di man taigi mi, plus man fu Kopi seefi taki a man ape na taa dei a man kon a Kopi. Den man yee na Kopi taki na a man du a toli. I sabi to, dus efu na a man du a toli tuu, a man o pai fi en. Ma efu a ná a man du a toli, da a bun. I sabi to, dati mi be abi fu taki. Ma mi abi wan sani fu taki. A Soolan libi to man, a sani den man e du a ini Soolan to, den man feegete taki na a liba ini u komoto. Dati mi be abi fu taki. Oke, baala, dati a isi. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, na u seefi kaba, na we go doo a papa fu a baala, da taki a fa ai go gaanwan. U meke u yee wan sani dyonson ya so, di u yee a sani de, fa u fende fu a taki fu a baala mofu seefi di den taki du a ogii? Bon, ya. Den sama, mi e gi un wan odi fu tide bakadina. Mi den e kali Papa Oscar, mi kon na a question fu a baala. Mi na a papa fu Loriano, we ala sama e kali en Epe. Dus, na wan pikin fu mi. Mi na wan papa di abi pikin. Bon, mi ná wani kali a nombre. Ma mi na wan papa di abi pikin. Dus, taa dei na a feeda di pasa, da mi be de na foto, na foto mi e tan nownow. Mi e go na Aluku temps en temps. A be meke kon taki wan 9 yuu a neti ten pasa, 9 yuu be pasa. Mi be feni wan voice fu a boi fu mi. Now baka wan 30 miniti bakaten, a boi fu mi bel mi. Di a telefon mi, a man be de sur le choc. A boi taigi mi taki: "Papa, mi mankeli, den blessé mi, den sutu mi." Et mais a man be crier fu souffrance, a be bali fu souffrance. Taki: "Papa, den sutu mi, yeepi mi begi." Bon, u no be man taki go moo so faawe, bika mi be yee a man be bali fu fii, fu pen. So mi kon taki anga wantu man di be de na alentour, di be teke a man en charge, bika di a lon kon doo komoto na pe den sutu en, da a be doo wan duupuman na pisi fu Vampire ape di e losi sani e seli, mi denki den man di e seli worst, den sani dati. Na ape a boi go kai, na den man de teke en en charge. En mi be begi den man ape taki meke den tyai en go na urgence gi mi. So den man dati seefi be taki. Ya, ma den puubei fu kali pompier, ambulance, fu kon teke en. Ma efu a ambulance ná kon doo, da den o meke moiti. En den akisi mi tu, sama den sa gi a sooto te den o tyai a man go doo. Bon, mi soi den taki ala fasi sama musu fu kon fu teke a sooto. Bon, bakadati mi ná be abi contact anga a boi moo, bika a telefon, na be a telefon fu a boi be kai mi. Bon, da bakadati mi biibi den tyai en go na datu, den tyai en go na CHOG. So mi seefi meke gaan moiti, komoto kon na a taa, lendemain matin, na mamanten kon taki, kon miti den na Soolan. Da mi, ala fasi we tan meke enquête, we tan waka, we suku fu sabi tuutuu sama du a sani anga a boi. Bika mi abi a fusutan taki na a pisi pe ai tan, na ape den du a sani anga en, na ape den sutu a man. En we suku fu sabi sama du en. Mi yee wantu rumeur, mi si foto, mi yee ala sowtu taki di komoto fu a sama di sutu seefi, di du a ogii seefi. Mi yee tu taki ná a man de wawan, na tu man den be de. En na taawan sama si en taki a taawan pasa a goni gi, di sutu a boi fu mi. A abi wan bal di den sikowtu feni, di ná be wan bal normal. Mi no sabi efu na a bal de sutu a boi, efu sowtu taa bal sutu en, ma wan bal be de a ini a wagi, di a bal de pasa keebi na sani. En mi ná taki na a bal de kisi en, efu ná a bal de kisi en, ma mi abi a denki, mi abi a fusutan taki na omen bal den sutu. Te anga di san mi fusutan, den sutu na a wagi ini, taawan sutu na a wagi tapu na antenne. Da mi kon yee fu a question fu baala di akisi mi ya. Mi ná a wan sani fu taigi den sama. Moo enke mi e taki, we tan meke enquête, we tan suku, makandii anga sikowtu, anga den gendarme fu Soolan, we tan suku fu sabi tuutuu sama na a sama di du a sani ya. Ma fu na a baala di mi yee taki ya, neen du en, mi e si enke a moo beti a kon piki, moo enke a pee enke ai lon kibi, bika a ná o man lon kibi. A sa du san a wani, a ná o poi kibi, sama o feni en. A boi ya wawan no taampu, a taampu anga sama neen baka. En na wan boi fu ala den liba. A boi di den du a sani anga en na wan boi fu ala den liba. A sama de mu biibi. A ná a liba di fika di a no de a ini. Donc a sama di du en, a mu kon piki, fosi den kai neen tapu. Efu den kai neen tapu, ná wan sama mu koli yu. A o abi fu pai a paiman, bika na wan libisama pikin a du a sani dati anga en, di abi buulu. Da so a o abi fu pai. Te so wan taki a mu sabi a sani dati. Mi e pasa wan taa taki baka, omdat den taki disi na sani di o go a la presse, mi e denki pe ai go a sani di o doo presse kaba. Mi e akisi a Faansi lanti, meke den wooko moo taanga na a sani disi tapu. En meke den wooko moo taanga na surtout na Soolan. Bika u ná man e accueil terroriste na a kondee fu u ya. Ya na terroriste de na a kondee ya. E kii sama, e du ala sowtu ogii anga sama. A sani dati ná bun. Enke wan taanga lanti enke Faansi lanti. Wan taanga puissance enke Faansi lanti. Da wan pikin, wantu groupe sama de a ini a kondee, e sutu sama kii, e fufuu sama, e roof sama, abi goni, e kii sama. Luku taa dei ya, leti a dei feeda, na feeda, a dei di a boi lasi libi, c'était quel jour? A sonde di pasa ya. Na leti na a doomofu fu a frow di abi a boi ya, baka osu doomofu fi en, kon taki a data osu doomofu. Na leti ape wan wagi meke, tu wagi meke accident na ape. Ok? Meke accident, den man be lon paati, sama fika fika. Mi yee taki wan fu den wagi, a baaka wagi, na wan saka goni den puu a ini. Mi ná go si. A wan saka goni den puu a ini, lon tyai gwe. A sani dati ná e bun na a kondee fu u ya. Dati wani taki, mi e akisi a Faansi lanti fu a meke moo taanga na a fasi dati. Mi ná wani, mi ná e akisi a Faansi lanti, omdat na omen sani di e pasa, ma a taanga di den abi, na den sama di e komoto kon na a kondee, kon suku wan pikin beele moni, fu luku en pikin, fu nourrir en pikin, luku en famii. Den dati den sikowtu e kisi den, den e daai den tapu, den e teke den sani, den e boon den, den e disi dati. Or, den didibi, mi e kali den didibi, den terroriste di a wan pikin busi ini, na den sowtu busi fu Soolan, e komoto e seeka denseefi e kon e kii sama. A sani dati meke a lanti seeka a sani dati, suku a fasi, a tuutuu fasi di den mu puu den sama dati na a kondee. Ná den sama, den di e seli wan sani fu den, den e go e puu, den mu go e puu. A sani dati ná bun. Meke den seeka pampila gi den sama dati moo betee. Taki i mu seli sani, seli i sani, bika na wi wani a sani di den e seli. A dati meke den sama e kon. Efu u ná be wani a sani, den ná be e kon. A den sama dati e kon nourrir u. Den sama dati, ná den sama dati den mu du ogii anga den. Meke den du ogii anga den kiiman di e de a ini a kondee ini. Mi, na a bosikopu de mi abi fu pasa. Mi tapu de fosi. A lasiti wan di mi wani akisi na taki, busikondee sama fasi, a famii fu a baala nen den e kai ya so, den meke kontaki anga wi? We, mi ná sabi, bika a famii ipi. Da mi ná man sabi fu den, ma mi personnellement, den man á meke kontaki anga mi, mi á sabi den. Voilà. Ok, gaantangi fi i, gaanwan.